Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di PPMA Podcast, persembahan Pondok Pesantren Minhajul Abidin. Dan hari ini kita kembali kedatangan tamu spesial kita, yaitu salah satu santri dari Pondok Pesantren Minhajul Abidin, yaitu Fairuz Raihandi. Assalamualaikum, Fairuz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa kabar nih? Alhamdulillah baik. Alhamdulillah baik. Ini sudah yang kedua kali ya lah. Kedua kali. Nah, yang semalam membahas pengalaman tentang mondok. Mondok. Nah, ini kita membahas tentang madihin. Oh, madihin. Nah, kan Fairuz nih terkenal di Minhajul sebagai maestronya madihin di Minhajul. Kayak itu lah. Ya, kada juga. Ya, kan? Pemula jua masih. Pemula masih. Cuman ya terkenal lah madihin ya lah. Nah, pemadihinan. Pemadihinan. Nah, aku takun arti madihin tuh apa gerang sebujurnya madihin? Madihin leh, sabujurnya saorang ini kada tapi tahu jua, tapi mun manurut nang tutuha madihin, Heeh, dari senior nih lah. Dari senior. Heeh. Madihin ini jadi diambil dari kata bahasa Arab. Heeh, apa tuh? Madaha. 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 Heeh. Yang pujian. Pujian. Oh, iya. Madihin ini kan masih gasan memuji urang pas tampil di nang di kantor-kantor, misalnya di pejabat. Oh, itu nih. Ada jua diambil dari kata banua sorang, madah. Madah. Mamadahi. Oh, mamadahi. Manasihati. Oh, jadi gasan masyarakat-masyarakat. Oh, tapi dibawakan lawan lawan madihin. Madihin. Secara syair. Syair. Pakai apa tadi? Pakai tarbang. Pakai tarbang. Tuh beda lah tarbang antara madihin lawan habsyi itu, kawa lah sama atau kayak apa? Beda, Bang. Tapi mun dipakai kawa jua. Kawa juga. Tapi bunyinya sedikit lain. Jadi ada bedanya nih lah. Ada. Ada. Kalonya madihin kan mulai bahari nih, mulai dahulu. Dahulu nih. Apa gerang perbedaan madihin dahulu lawan yang wahini, perasa Fairuz? Mun bebeda, ya kada jauh beda, paling di struktur. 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 Mun bahari itu orang madihin pakam lah. Orang bahari itu pakai strukturnya kayak lengkap, kayak misalnya hadian, pantun. Nah, itu dibuat di dalam hadian situ. Mun wahini kebanyakannya masih ditinggal aja pantunnya atau nang dua bait aja, kada sesuai lagi tuh. Madihin nih terbagi berapa? Ada yang pakam, ada yang pakam lawan madihin modern, kocak. Oh, madihin pakam tuh yang terstruktur. Terstruktur. Oh. Tersusun. Tersusun. Janu besusun. Iya, ya lah. Kada beberang haja tuh, kada asal bawa aja. Kada random. Kalau yang kocak tadi random. Random, asal urang tahibur haja. Asal orang tetawa, ya dah. Ya udah. Apa kah dibawa? Apa kah? Melihat misalnya ada yang pina lucu disambat. Disambat, dirawa. Dirawa, itu madihin kocak. Madihin kocak. Oh, iya, iya. Mun pakam kita kan pakai aturannya ada. Ada aturan. Iya. Kalau madihin ni kawa lah dibawaakan gasan misalnya tausiah atau Oh, kawa. Ceramah. Kawa. Kawa leh. Kawa itu. Kawa. Oh. Kalonya emang di, emang apa, Fairuz ni kan kita ni pondokan lah. Ada lah niatan misalnya handak madihin lah, apa, dakwah, dakwah melalui madihin? Ada lah? Ada, Bang. Tapi belum kawa lagi. Belum kawa lagi. Ngalih lagi nih. Sama. Ini masih sekolah lah. Masih sekolah. Cuman biasanya kan rancak manggung nih. Biasa lo rancak manggung lo. Iya, rancak. Rancak di manggung. Pengantin-pengantin. Pengantin-pengantin. Itu atas nama siapa? Masih atas nama pribadi, Bang. Atas nama pribadi. Ada lah biasa atas nama pondok? Ada, banyak jua. Banyak jua. Lomba kah atas nama pondok? Lomba ada jua, tampil ada jua. Tampil disaru. Disaru. Awal tampil, nah, awal tampil di mana? Awal tampil tuh di Milad Kecamatan Sungai Raya. Itu awal tampil. Mewakili pondok. Tuh kayak apa perasaannya, gugupnya kayak apa? Perasaannya kada tapi gugup, Bang. Kada tapi gugup. Kada tapi gugup. Nya apa teh? Karena dasar handak jua tah. Dasar handak. Lawan saurangan kah waktu itu atau ada bekawan? Belima. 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 Oh, jadi takurang jua gugup? Takurang. Oh, iya. Jadi seterusnya ada lah yang tampil saurangan, biasa lah? Oh, biasa. Lomba itu. Lomba. Lomba. Jadi atas nama pondok lomba? Pribadi. Pribadi ada juga. Pribadi. Kalau atas nama pondok pang ada lah? Lombanya atas nama pondok. Ada semalam tuh Hulu Sungai Selatan, Milad. Milad. Hari jadi. Hari jadi. Oh, yang hanyar haja tadi. Hanyar aja. Juara, juara lah? Alhamdulillah, satu. Alhamdulillah, satu. Lawan siapa di situ? Mun mewakili pondok betiga, Mek. Oh, mewakili pondok bertiga. Juara satu, juara dua lawan harapan satu. Juara berataan ya, juara ketiganya. Masuk ketiganya. Masuk ketiganya. Oh, itu mewakili pondok. Mewakili pondok. Kalonya tadi kan jar Fairuz disaru lo, manggung-manggung ke mana-mana lo. Paling jauh ke mana biasa manggung? Paling jauh ka Kaltim, Tanah Grogot. Ke Kaltim. Paling jauh. Paling jauh. Mewakili pondok jua. Mewakili pondok. Itu apa, madihin aja kah? Madihin lawan syair Syria. Oh, syair Syria. Nang kita ni ada syair Syria lah. Oh, dari pondok pesantren. Dari pondok kita jua. Kalonya orang handak ya lah pengantinan, misalnya daripada keyboard, daripada orkes, baik menyaru kita. Iya. Iya. Baik bamadihin, nyata tetawaan. Amun, oh, gambus ada jua ya lah. Gambus ada. Gambus ada jua. Haji Marawis. Nah, daripada nang kada kakaruan. Kada kakaruan ya lah. Baik nang nyata. Nah, baiknya. Nah, itu kan pengalamannya, Fairuz. Pengalamannya biasalah, kan manggung nih pasti banyak keadaan, kejadian yang maulah kada rami atau asa sakit hati, asa kayapa kaytu nah, asa menyasak di dada, ada lah? Ada. Apa itu? Misalnya saurang nih handak mahibur lah, tapi urang kada mau tatawa. Oh, betuhuk hudah. Nah, itu pang asa kada nyaman hati. Asa handak ampih pang deh. Sudah, sudah handak ampih jua. Saurang padahal banyak lagi materi nih. Banyak lagi, tapi urang kaya kada hiran kaytu. Eh, kaya urang nih apa kaytu nah, lah, kaya bingung nih urang. Bingung lah urang. Oh, itu. Jadi saurang nih asa kada nyaman ai tampil. Sebabnya napa biasanya nang jadi urang maanggap kada hakun tatawa? Kan kita nih handak belucu lo. Tapi urang nih kada tatawa, apa materi kita kah kurang lucu atau apa? Mun materi udah di, udah dipersiapkan, dipersiapkan deh. Ah, cuma tapi ya kaitu pang, kaya urang kada tapi mamarhatiakan banar jua tuh. Itu kemungkinan dari segi panggung mungkin lah, kadada interaksi lawan penonton, ya lah. Penonton tuh kaya kalonya di pengantin-pengantin tuh biasanya lalu lalang, lalu lalang. Biasanya ya lah. Beda kalonya penampilan misalnya lomba, Oh, lain. atau ada acara apa. Kalo acara tuh biasanya pecah lah. Pecah. Ah, pecah lucu nih. Lucu, tapi nang kaitu ti nang liwar kada raminya. Nang bilanya kada tetawaan kaitu. Iya, atau jua nang dasar kada hiran-hiran. Dirawa, dasar kada hiran-hiran pang. Oh, kan katanya ada, apa, sesi merawa lah. Ada. Ada. Iya, iya, iya. Nah, kalonya pengalaman yang raminya, Fairuz, apa, Fairuz? Pengalaman yang raminya disawer urang. Disawer urang. Biasa lah disawer urang paling banyak berapa? Paling banyak 2 juta. 2 juta biasa. Ya. Langsung disawer langsung 2 juta. Mau kaya di kantong nah, langsung 2 juta mahandak. Itu di mana sebelum kejadian? Di Sungai Raya. Di Sungai Raya. Sungai Raya. Kalonya biasa kan disawer urang lah. Rancak. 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 Rancak aja jua lah. Tapi wahini rancak disawer urang. Ya, wahini rancak disawer orang. Tapi kalo disaru tuh biasanya ada job jua ya lah. Ada. Ada dibari orang. Saweran lawan job belain tah. Oh, belain tah. Tapi biasanya kalo menyawer nih ibu-ibu atau bapak-bapak nih yang antusias menyawer nih? Ibu-ibu maksudnya? Ibu-ibu. Ibu-ibu. Oh, mun bapak-bapak nih jarang lah. Jarang. Nya mun kada dimulai kalo hanyar hakun. Hanyar hakun? Heeh. Oh, itu. Kalonya, nah, pulang ada nih, apa nih, kalonya orang handak belajar madihin tuh, orang pemula, inya tuh harus apa dulu? Harus bisa apa basicnya dulu, atau harus bisa mencatuk terbang kah dulu atau apa? Kada jua. Kada jua. Nang nyatanya handak bisa, nyaman aja tah. Mun handak, dasar handak bisa tah. Kalo catukannya tuh harus belajar jua kah dulu? Belajar jua. Tapi mun handak nyaman ti suara pang. Suara. Kaya misalnya bukai buhan panyairan tuh nyaman dilajari. Inya sudah terbiasa lah. Maayun nadanya tuh nyaman. Iya, iya, iya. Inya ni benada gitu. Iya, benada lah. Kalonya yang mun dasar urangnya apa, sandu, ngalih tuh. Ngalih di anu. Oh, ini Fairuz nih melajari, ada lah urang luar dilajari? Kan nih untuk saat ini di Minhajul aja kah? Di Minhajul aja. Di luar kadada lagi. Di luar kadada lagi. Kadada. Kadada kah panggilan-panggilan nih, belum ada lagi? Belum lagi. Panggilan luar. Lagi. Ditunggu, masih ditunggu lah. Ditunggu. Nah, kalo berarti asal ada kemauan, kawa nih belajar madihin. Nyaman. Nyaman. Kalonya Fairuz saurang nih, itu berapa waktunya, berapa belajar madihin sampai bisa manggung? Lawas pang ya, 2 bulanan. 2 bulanan. Belajar saurang aja, otodidak di YouTube. Di YouTube. Nih. Nah, kalonya Fairuz itu penampilan yang paling berkesan menurut Fairuz biasa di mana? Di lomba Aruh Sastra Kalsel yang ke-20. Itu paling berkesan. Di situ paling berkesan. Karena mewakili Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Itu yang membekas nih lah. Membekas. Saingan berat-berat di situ. Tapi juara. Alhamdulillah juara satu. Juara satu. Juara jua. Dua pang tapinya. Jadi nyaman lawan kawan ja. Lawan kawan jua. Oh, sesama pemadihinan lah. Pemadihinan. Pemadihinan. Kalo wahini masih latihan lah? Ini kan sudah bisa nih. Masih latihan lah? Masih latihan seorang aja pang. Latihan seorang aja, masih maulang-ulang. Maulang-ulang kaya malancari. Kalonya biasanya job nih ada terus lah? Sebulan, tiap sebulan ada terus lah? Mun nang hanyar-hanyar nih kadada pang lagi nah. Kadada lagi. Kadada. Pinanya ada, kalo ada handak manyaru bisa aja pang. Tarima taras. Tarima taras. Tarima lah. taras. Nah, asal dapat izin dari pondok. Kan Fairuz mamondok lo, mamondok. Mamondok. Jadi bilanya admin dapat izin, gas. Kawa. Kawa. Masalah anunya belakangan aja. Oke, nah terus misalnya harapan Fairuz gasan madihin kita di Kandangan, khususnya santri-santri di Pondok Minhajul lah, Pak. Harapannya leh, ya mudahan aja madihin kita nih kada hilang, kada dimakan oleh zaman aja orang Kada dilupakan lah. Karena nang menurut riwayat jua nih, menurut hanya Riwayat siapa tuh? Riwayat tutuha madihin. Iya. Riwayat guru-guru kita madihin. Aha. Karena aja madihin nih ya aslinya, asalnya tuh ada menyebut dari Kandangan, dari Bangkau. Nah, di situ. Bangkau Nagara. Bangkau ya, apa Nagara. Iya. Tapi mun kita buhan Kandangan kada melestarikan, ya supan toh. Oh, iya. Parai jua ya lah. Iya. Mun dari kita Itu dari tutuha madihin dari lah. Tutuha madihin. Ini madihin ini asli Kandangan jar. Sebagian riwayat. Tapi ada jua yang menyebut Tanjung, ada yang menyebut di Amuntai. Tapi mun kita orang Kandangan ya mengakui di Kandangan. Mengakui di Kandangan. Nah, jadi bubuhan Kandangan ini lestariakan lah. Lestariakan. Nah. Jangan sampai hilang. Apalagi madihin pakam tadi yang nang berstruktur tuh, itu ngalih berapa ini anunya, mencari gurunya. Jadi madihin pakam tuh kawa lah dikemas dakwah? Ya madihin pakam itu sebujurnya dakwah pang. Dakwah. Dakwah. Oh, jadi ini cita-citanya dakwah. Dakwah. Madihin. Lewat madihin. Lewat madihin. Iya. Oh, cita-citanya nih lah. Cagar misalnya lulus pondok nih, Fairuz, ada lah misalnya jadi tuan guru kan, siapa tahu, amin ya lah, siapa Amin, amin. Ini tuh tuan guru madihin nih. Tuan guru madihin misalnya kayapa itu, hakun lah? Misalnya metode madihin. Kawa aja pang. Kawa aja. Hakun lah. Aja toh. Hakun aja tuh lah. Asal jangan nang ceramah anu kah. Amun madihin kawa aja. Madihin tapi melalui dakwah. Melalui dakwah. Lewat madihin. Lewat madihin. Oke. Nah, Fairuz, ini mungkin cukup sampai di sini dulu podcast kita. Mudah-mudahan kita kawa podcast di lain waktu. Di lain waktu ya. Terima kasih untuk waktunya hari ini. Dan juga untuk penonton di rumah, jangan lupa untuk selalu mensupport channel PPMA YouTube dengan cara men-share, like, comment, and subscribe. Saya Muhammad Fikri Al-Khairi undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.